To hello, hi, johar ge juri ko. Andá ain Jibon, Jibon Official channel paete ona mese saben ge ladorem. Andá juri ko tising ra topic hobaina uchi, abu Alight Motion re chilke video bu editing e. To juri ko, andá nel de iten pe screen re ne'e Alight Motion, to pura ka bu late ya, Alight Motion re bu click te. To click ket pore, to juri ko interface ne'e enka hujue, ne'e latar re uchi abu green screen re plus chihno. Ena mena, ende bu otaya. Ende bu ota ke pore, to juri ko entare ne'e en lagta pe 916, andá 720p HD, 30, mane 30, andá screen black, andá create project re bu otata. Ota ke pore juri ko, nel de iten pe ne'e ona mese plus chihno, en plus chihno re bu otaya ne'e latar re. Ende bu ota ke pore, ne'e enka hujue ne'e, color bu otaya, ne'e color bu otata. Ota ke pore, to juri ko hane chitan re three dot mena, api tikili chihno, ende bu ota ke te ne'e file compression area bu otata. To ena full ua. To juri ko, ona mese ne'e color option te bu senoa, to ne'e pundi color ta bu. Pundi color bu otata da. To juri ko, andá nel tana pe abu full screen ena pundi color. To juri ko ona mese ne'e plus chihno bu otaya. Ne'e latar re pe nel de iten plus chihno, ne'e ona mese bu otaya. Ota ke te, ona mese, are, ne'e media te bu senoa, media te bu senoa ento, aña photo jo background remove kede, aña pe background remove de, background remove photo, enta arin click iye. To ne'e juri ko, click terin background remove photo, to juri ko na jokko ena zoom no ketin, chitan no ta, ari, nel de dhyan te nel no pe, yang zoom no kere ne'e, andá, ari, bas. Ona mese plus chihno bu ota ke te, ona mese media te bu senoa te, ono mido photo bu aguye. Ono mido photo bu aguye, nela bu set ya. Nela setting kete chika taine ari. Juri ko enka bas. Bas. Chala chika. To juri ko ne'e chimi bani lika, mane setting no kere jokko no setting ari, na jokko no pure, jokko marang no ya bas. Ona anime de tañi ke bas. Thik hai na? To juri ko ne'e enka mape zoom kete jokko photo pe set daiye. To juri ko, ando esu pure video ko ayar te aguye. Ando te ne'e juri ko ono color pe choose intare. Color pe choose kete, color chihno re pe ota kete, color pe idi kete, ona mese na, pundi color ta bu, pundi color kete, to juri ko china bu chike nele pe. Are. Ar juri ko, ne, chitan re pe sena file compression area ta bu, bas. Mane full iye na, full en pore, en color chihno re bu ota kete, en red chihno, ende bu ota kete, ne, abu zoom iye, ne, mane, en hende tiya, ne, latar pate, ne, enka te bu aguye, en pundi tiya, en chitan pata abu. Mane, ana abu text ole riya, mido, ena, ende bai ua, ando, ne, enka tata abu, to juri ko, ena thik iye ne, tapore ne, color chihno re pe ota ne, latar re pundi color re, ende pe otata. Ende pe ota ke pore, to juri ko ne, en jo nipa side re pe nel tana 3 number, 2 number, sorry, ena pe halke pe ne, ena pe kom ta, mane jo ye lighting taikena, ena pe kom tara pura. Kom tara pe, to juri ko, helde itara pe enta black color re ota kete, na pundi color ta buna. Pundi iye ne, to juri ko chimi bani lika nele pe, dhyan te nele pe, dhyan te nele na pe to ya, to juri ko ne ena dabu set iye. Mane, chilke mast lika ne setting na utaring, bas. Setting na utaring, ona mese media tin sena na, ono mido photo nyau kedan na. Ono mido photo nyau kedan na, bani lika setting te, bas. Ne. Mane setting keda, to juri ko nel dei depe, chimi mast lika setting kiring. To juri ko, ondo mise na enka color bu au kete, nabu, en, joro chikan color em ya. En gulabi color em ta bas. Gulabi color em kete, to juri ko, cham chike, latar re uchi, edit, ene bu otaya. Tapore ne size na joko marang no ta bu, size ge. Size ge marang no kete, ne latar re ano, huding te pura kom ta, pura mane mido gar lika taine. Bas, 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 minenge. To juri ko, na, nipare au kete pura set no ta ni kata bu, mane entara bu ID to malu acha. Ando ena joko ena line laga te to tana. To juri ko, tapore nel de ine, double A ola kana. Nende nyota kida, aña ID nutum taring oliya. Oliñ. Joko chadi chadi bono kete ole do mast nelo ena, uchi huding te mast na nelo. To juri ko, Jibon Babu. Jibon Babu. 1436. To juri ko, ne'e na jokko na bu zoom no ta, kain kina bas huding na. Ado ta color bu ota kete, abu, en black color bu otata, black color mane mast nelo na white screen cha, black color bani lo. To juri ko, ado, zoom kete pura bu japa no ta, ari. Bas. Zoom kete japa ena. To juri ko ne'e nende jo move and transfer bu ota kete set dayi bu na, setting dayi bu. Setting ke pore, to juri ko na setting kina. Tapore abu nende heart chino bu emiya. Heart chino bu na ena bu gulabi color ta. Heart chino, to juri ko ena bu zoom noya pura. Pura bu huding lika ta. Bas. Huding lika ta bu. Ena bu move and transfer te bu senoa te bani lika bu set yen. To juri ko. Bas. To ena ta plus chino pe nel tana. Plus chino re ota kete ne duplicate layer mende bu ondong ya. Duplicate layer bu ondong kete, na nipa te bu aguy bani lika nen kuti te, move and transfer bu senoa te nane kete bani lika bu aguy bas. Just bas, setting ena. To juri ko final na uchi inya ID oli ena. Heart chino nyeta kete. To juri ko, pura kabu late ya, ona mese media te bu senoa, media te bu senoa te. Ape manko jodi Instagram logo laga tea mena, Instagram logo pe au kete, ape lagai bas. Ne white chino tore ñentare, blending and container. Ende bu ota kete, to juri ko nel ta itu dark te bu senoa. Itu mena na kabana ne dark color, sorry, are. Dark color bu otata, bas. Chimi bani lika background remove ene. To juri ko nana jokko lika zoom no kete. Bas, bas, ende zoom no bu. Bas. To juri ko na zoom ena, to move and transfer te bu senoa. To ena bani lika slow, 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 slow te bu agu latar te ne. Abu ID te re laga ta. Bas. Bas hobayena. To judiko na chimi bani lika Instagram logo ñ laga tara. Ape enka pe laga dai, ape Instagram ID lo te, ape logo. To judiko na mise bu senoa. Nante dureng bu agu ina ado, ne audio re bu ota kida. Dureng bu salaya, añ dureng hobayena uchi, ne Paile nepele Pagun kui. To ende bu otaya. Are, bas. To hobayena ne aña dureng na apang edit ena, to huju ena ne dureng. To huju kan tar iye tayate, right side re bu ota ta, na kata ena. To ne black screen re bu otaya, ne timer re bu otaya, ne pa nende bu ota ta, pura mane fill, mane ina first ete last jom sena. To ina saben bu enka fill ya bu enka, ende bu otaya, ondo, sorry. Ende bu ota ta nen, iye che bu ota kete saben bu fill te, saben bu agui last ponto enka ondo. Ondo KineMaster do china, ena bu or huju iyen pete, ena do mise tora huju. To judiko na dureng lo saben ñ setting kine last ponte. To ono mise first do bu sena. Mast leka saben project ko ñ saja akada. Ado back te bu senoa, ta ape judi inakan project name lagen YouTube re senoa pe, nenkan project ko bahut sara mena, bahut sara ko ada akada. Ado ape enete nam kete pe downloading ya, aña downloading re bahut pura project ko ne. Auri, aña project ko ne 52. Bas, 52 ñ ota kida. Ota kete aña project ko na taikena, auri. Neliya pe. Auri, auri. Ne, bahut pura, mane, text project mast mast ema akada. Mane, biswas ka, aña er kañ eto leda. Nena ko YouTube re nel, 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 dino rati 24 ghonta nel kete ñ eto ena. To judiko, ape enka pe eto daiye, ape sena te YouTube ete enkan project downloading pe, ondo enka ape eto pe. To judiko, aña project bana ne, auri chana parim bagi eto dichi. Hone ne, hone ena bas, ne, bas. Ne ena, bas. Neñ sena ena, ena plus reñ ota kida, copy layer reñ ota tara. Tapore copy ena ena do. To judiko back bu senoa, tapore abu video te bu senoa, mane abu new project te. To senoa ena, ende plus chino re bu ota ta, ende ota kete ende. To paste layer, paste ena ne, en project ne huju ena tate. Wah, chi mast leka judiko bai ena, nel dai tene pe kede, ena chetan pidi ke jokko ena bu zoom no ta, zoom kete latar re bu, ne latar re double A re bu otay ne, latar double A re bu ota kete, ena huja ya bu kata ta. Kata ta te abu dureng china, paile nepele re. Paile nepele re. Ena bu otaya, oliya bu. Añ ol akadañ, nañ paste ta antare, paile nepele re. To oliyana judiko nel dai tete. Ando ape manko judi font change area mena, en chetan re font ema akada. En font, nende bu ota kida, añ uchi or Santosh. En font iñ suku tana iña. To zoom no ota bu nenka marang ke, to judiko nel dai tana pe, chimi bani enka set yana. To jokko nena marang no kete, jokko bu, bas, paile nepele re. Chi mast lekan ol huju tana. Jokko bu zoom no ta, jokko no ota, bas. Jokko giri. Hochi, to judiko paile nepele. Wah. Mast leka ol akana judiko. Kañ biswas le, mane, kañ ada leda nelka hochi editing hobao mente. To judiko ape pe ol daiye, paile nepele re. To ene, ono mise bu ota kete ne ol ge, plus re bu ota kete copy layer te abu. Copy layer ena. Paile nepele re. Tapore paile jaga rete. Bas. Netare bu stop kida, tare ono mise plus re bu ota kete ne paste layer ta bu. To netare ne abu ete. Paile jaga rete. Are, nen ol chetan re ono mise bu ota kete, double A te bu senoa, paile jaga rete na bu oliya. To na bu kata liya, kata liya bas, paile do tain ke, paile jaga rete, bas, jaga rete, bas. To judiko ne, ota tara bu, to ono mise le muju ine. Paile jaga rete. Bas. Moneñ emad meya. Bas, neta ete uchi, ono mise bu en plus re bu ota kete paste ta bu. To netare oliya bu uchi moneñ emad meya. To en ol chetan re ono mise bu ota kete double A te bu senoa. To na bu kata ota, saben na ko bu kata chaba ta. To moneñ emad meya. To judiko ne moneñ emad meya, moneñ emad meya re, emañ ñ ol kida pe, emad pe oliya la, emad meñ. To judiko ne, to jete, to judiko nel first hete ne paile nepele re, paile jaga rete, paile nepele re, paile jaga rete, moneñ emad me. To judiko jin baniel kan lem saben text ko ñ ol kida, complete ine saben. To ape nenka saben paste kete nenka ol idi complete iye pe. Ando judiko, añ udu tanañ enka chetan re share button mena, ende pe ota kete ne input, export, sorry, export te pe ne netare uchi 720p mena, ape ane lem 260p mena, 1440p mena. Añ 1440p reñ bai tana, namte full HD ge huju tana. Ape 1440p re bai pe full HD ge huju e, to 1440p select kida export te. To judiko na itan pe export kidañ. To nen video aña Instagram re nam dai chimin full HD re huju akana. Mane 1440p mane chimin HD pe ada ka. To judiko añ video kañ pura kida. To ina mente kata no kida. To judiko, ando mar video eto kida pe chi ka comment no pe.